གང་གིས་ཐུགས་བརྩེ་ཉེར་བཟུང་སྟེ། ལྟ་བ་ཐམས་ཅད་སྤང་བའི་ཕྱིར། དམ་པའི་ཆོས་ནི་སྟོན་མཛད་པ། གཽ་ཏམ་དེ་ལ་གུས་ཕྱག་འཚལ། ད་ལྟོ་ཅོག་དུས་ཡར་ཐང་ལ་དྭགས་ཨཱརྱ་ནི་བུ་ནི་མི་ཤི་གང་མ་དེ་འཇུ་ལེ། ད་ལྟོ་ཨ་ཞུ་སུམ་པ་ 15 ཞག་པ་ཧ་རི་ཏོ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སུ་ཕྱོགས་སོ་ནོར་སྐད་ཏོ་མ་ཁྱད་པར་ཅན་ནི་གི་བྱིན་རླབས་ཅན་ནི་བཞུགས་སུ་བོ་བེལ། ཏོ་བུས་གུ་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་ཞག་བཟང་དུས་བཟང་ཚེས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པོ་ཞེ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སུ་བསྟན་པའི་བདག་པོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ གུ་མས་དགའ་ལྡན་ལྷ་ཡུལ་ལི་ནོ་མི་ཡུལ་ལུ་ཞེ་སྐྱོད་དུ་བོ། ཏོ་ཏོ་ཏ་ས་ཨ་ཡེ་ཧ་རི་ཏོ་སྒྱུ་འཕྲུལ་མ་ཐེ་སི་བེལ། ཏོ་ཏོ་ཡུམ་སྒྱུ་འཕྲུལ་མས་བར་ར་ཆགས་སི་བོ་ཏོ་ཞག་བཟང་དུས་བཟང་ཚེས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པ་ཧ་རི་ཏོ་ཨ་ཞུ་སུམ་པ་ 15 ཞག་པོ་བེལ། ཡ་ཏོམ་ཙ་ན་བེ་དེ་ཏོ་ཏོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་ནུ་རེ་སངས་རྒྱས་སི་བོ་ཏོ་ཞག་བཟང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པོ་ཧ་རི་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཞག་པོ་ཞེ་བེལ། ཡ་ཏོམ་ཙོགས་པོ་ཏོ་ཏོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ངོ་རེ་དགོངས་པ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཐ་སྐུ་གཤེགས་སི་བོ་ཏོ་མི་རི་ཏོ་ཞག་བཟང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པོ་གི་ཧ་རི་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་ཞག་པོ་ཞེ་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་སུམ་པ་ 15 ཞག་པ་ཧ་རི་ཏོ་དུས་ཆེན་ཨེག་ན་བེ་དེ་དུས་ཆེན་དུ་ན་བེ་དེ་དུས་ཆེན་ཏྲ་ཏྲ་ཟོ་མི་བོ་ཏོ་ཞག་བཟང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་ནི་བཞུགས་སུ་བོ་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཨེ་ལེག་པོ་ཞག་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པོ་ཡ་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་ཡེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་རིག་བེང་སེ་འགྲུབ་པའི་ཐད་ཏོ་གེ་ཡེ་སེམས་ཅན་ནོར་བེང་སེ་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་ཐད་ཏོ་གེ་ཕན་ཐོགས་པ་ཧ་རི་ཏོ་བརྒྱ་འགྱུར་ཁྲི་འགྱུར་འབུམ་འགྱུར་བུང་ཐ་ མེ་ལུ་བ་ཧང་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་བར་བར་ཀུར་ཧ་རི་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་མུས་པོར་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བ་གི་ཐེ་སི་བེ་ལེན། ཏོ་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བ་ཐེ་སུ་མ་ཏ་ལབ་པོ་ཡེ་བེལ་ཐད་ཏོ་ཧམ་མུས་པོར་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་ཡེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་རིག་ཐད་ཏོ་ཧ་རི་ཏོ་བརྒྱ་འགྱུར་ཁྲི་འགྱུར་འབུམ་འགྱུར་བུང་ཐ་བེལ། ཧོ་བུས་གུ་ཏོ་ཧམ་མུས་པོ་ནུར་ཧ་རི་ཏོ་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བ་ཐ་ཧེག་བུག་ཏ་ནུ་ད་ཧང་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་ཞག་བཟང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པ་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་ཞག་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོར་ཧ་རི་ཏོ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཐིས། ཡ་ཏོམ་ཙོགས་པོ་ཁ་ག་རིབ་ཧོར་བ་གང་མ་དེ་བེང་སེ་ཡ་ཏོ་ཐིས། ཁུས་ནེ་སྤིན་དེ་བེང་སེ་ཁུས་སུ་ཕྱོགས་སོ་ནེ་ཡ་ཏོ་ཐིས། པིས་ནེ་སྤིན་དེ་བེང་སེ་པིས་སུ་ཕྱོགས་སོ་ནེ་ཡ་ཏོ་ཐིས། ཡ་ཏོམ་ཙོགས་པོ་བེང་སེ་གུལ་ཚ་ཕུ་ནིས་ནེ་སྤིན་དེ་བེང་སེ་གུལ་ཚ་ཕུ་ནིས་སུ་ཕྱོགས་སོ་ནེ་ཡ་ཏོ་ཐིས། བུས་གུ་ཏོ་བེང་སེ་ཡེ་སེམས་ཅན་རེ་རྒོས་དོ་མི་ཁང་ཏོ་གེ་ཧོས་ཧི་སབ་བེ་ཇེ་བེང་སེ་ཕན་ཐོགས་སེ་ཐུར་ཧྲུད་ཏོ་ག་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་ཞག་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་ཙོགས་ཤིག་ཨུང་དུས་ཞག་བཟང་མ་ནེ་ཤི་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཨ་ཞུ་ཧམ་ཞག་བཟང་པོ་ཇེ་བེང་སེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་རིག་ཐུར་ཧྲུད་ཏོ་མ་ཕན་ཐོགས་གན་བྱིན་རླབས་ཅན་ནི་ཧང་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཐ་བོ་ཏོ་བེང་སེ་ཧྲུད་ཏོ་ཏོ་བེང་སེ་ཧམ་མུས་པོ་གང་མ་བེང་སེ་ཧྲུ་ནི་ར་ཁྲི་ཧྲུད་ཏོ་མ་བྱིན་རླབས་ཅན་རྩ་ཅན་ནི་བེལ། ཚིན་པ་སུ་བེ་ཏོ་གེ་ཧོ་ན་ཧྲུད་ཏོ་གེ་བེང་སེ་པན་དེ་དིས་པོ་མ་ཡེ་ཐ་གེ་བེང་སེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་སྒྲུབ་པའི་དུས་སུ་ བེང་སེ་ཆོས་མ་ནེ་དུས་སུ་བེང་སེ་ཀོ་ཤིས་ཐིས་གུ་ཤ་བེལ། ཡ་ཧོ་ན་ཧྲུད་ཏོ་གེ་བེང་སེ་མ་སུམ་པ་ 15 ཞག་དིས་ཨེག་དིས་པོ་ཏོ་བེང་སེ་ཡེ་ཐ་གེ་བེང་སེ་མ་རང་ངོ་མ་སོག་པོ་ཞིག་ཨུད་ཏོ་གེ་བེང་སེ་ཡེ་ཐ་གེ་མ་ཨེག་དིས་པོ་ཏོ་བེང་སེ་ར་ཁྲི་བེང་སེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཐིས་བེང་སེ་སེམས་ཅན་ནོར་ཕན་ཐོགས་ཐིས་ཏོ་ཏོ་ཧེག་པོ་བེང་སེ་ཀྲུམ་ཁྲ་ལོག་ཐིས་སུ་ཞག་བཟང་བེང་སེ་ཨ་ཞོ་ཨེག་དིས་པོ་ཏེ་ཡེ་ཐ་གེ་བེང་སེ་ར་ཁྲིས་གུ་ཤ་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཧོ་ཏོ་གེ་ཁག་ཅན་ནི་གེ་བེལ། ཏོ་ཏོ་ཨ་ཞོ་ཧམ་ཞག་བཟང་པོ་ཞེ་བེང་སེ་མོས་ཁུས་པེ་གང་མ་ཞག་དང་མོས་ཁུས་པེ་ཧན་ཏོ་གེ་ཨ་ཞོ་ཨེག་དིས་པོ་ཞེ་ཏོ་བེང་སེ་ཡེ་ཐ་གེ་མ་རང་ངོ་མ་སོག་པོ་ཞིག་ཨུད་ཏོ་གེ་བེང་སེ་སེམས་ཅན་ནི་ཧ་རི་ཏོ་ཚེ་ཐར་བིས། རང་ངོ་སེམས་ཅན་སྲོག་གཅད་ན་ཐད་ཧོས་ཀིན་པ་བེང་སེ་སེམས་ཅན་ཚེ་ཐར་བིས། ཡ་ཏོམ་ཙོགས་སུ་བེང་སེ་ཆང་པིས་པེ་ཧན་ཏོ་ཧོས་ཀིན་པ་བེང་སེ་རང་ངོ་མ་སེ་ཡ་ཏོར་ཁ་ཡལ་ཐ་བེང་སེ་ཨེག་དིས་མ་ཡེ་ཐ་གེ་བེང་སེ་མ་ར་ཁྲིས་ཤ་ཆང་སྤང་ཐིས། ཏོ་བུས་གུ་ཏོ་ཐ་བོ་ཏོ་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་ཨ་སི་བུན་དུ་ཕ་ར་ཧ་རི་ཏོ་བོལ་ད་དང་པོ་ཐ་བེང་སེ་མ་རྩ་ཅན་ནི་གེ་མུས་པོ་མ་ང་ཅན་ནི་གེ་ནི་སི་ཨ་སི་ཁྲིམ་སི་ཁང་བེལ། བུ་བེ་ཏོ་གེ་ཧ་མུས་པོ་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་རྩ་ཅན་ནི་གེ་ལེ་བེང་སེ་ཧ་རི་ཏོ་ཆོས་མ་ནེ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཐིས་སུ་བེ་སེ་ཚིར་ཀ་ཁང་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་ཧོ་ཡེ་བེལ་ཐད་ཏོ་ཨ་སི་རེ་ཡུ་ནུ་ཙ་ཨ་སི་མི་ཤུར་བེ་དེ་ཀྲུམ་ནེ་བུས་གུ་ཏོ་ཏོ་ཧོས་ཧི་སབ་བེ་ཨ་སི་རེ་ཆོས་མ་ནེ་ཐིས་སུ་ཨ་སི་རེ་ཊའིམ་མི་ག་ཧང་བེལ། ཧོས་ཧི་སབ་བེ་བེང་སེ་ཊའིམ་པོ་ན་ཁ་ལེ་བེང་ཆོས་མ་ནེ་ཐད་བེལ། བེ་ཏོ་གེ་ཨེ་ལེག་པོ་ཨུ་ལོ་སི་ཊའིམ་མི་གུ་ཡ་ཧ་རི་ཏོ་ཨ་སི་རེ་ཆོས་མ་ནེ་ཐད་ཏོ་གེ་ཨ་སི་རེ་ཀྲུམ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཧང་བེལ། ཁ་ཟ་སང་བེལ། སྟོན་ཐོག་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བས་གུ་ཏོ་ཧོས་ཀྲུམ་རེ་བེ་དེ་བས་གུ་ཏོ་ཨ་སི་རེ་ཆོས་མ་ནེ་ཐིས་སུ་ཧ་སི་ཊའིམ་པོ་ཧ་རི་ཏོ་བེ་དེ་ནེ་ཤི་བེལ། བུས་གུ་ཏོ་བེང་སེ་སྐྱ་ཧ་རི་ཏོ་ཧམ་བོལ་ད་སུམ་པ་ 15 ཞག་ཙོགས་ཤིག་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་གི་རྩ་ཅན་ནི་མ་ནེ་ཤི་བེལ། བེང་སེ་བོལ་ད་དང་པོ་གི་ཡེ་གི་ནལ་ཡེར་ཏོ་ཏོ་ཧམ་བོལ་ད་སུམ་པ་ 15 ཧ་རི་ཏོ་དུས་ཆེན་ཨེག་ན་བེ་དེ་དུ་ན་བེ་དེ་དུས་ཆེན་ཏྲ་ཏྲ་ཟོ་མི་བོ་ཏོ་ཞག་བཟང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་ཡོད་པས། བུས་གུ་ཏོ་བེང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སུ་ཕྱོགས་སོ་ནོ་སྐད་ཏོ་མ་བྱིན་རླབས་ཅན་ནི་གེ་རྩ་ཅན་ནི་བཞུགས་སུ་བོ། བུས་གུ་ཏོ་བེང་སེ་ཨ་ཞུ་ཧམ་མུས་པོ་ཡ་ཧ་རི་ཏོ་བེང་སེ་གོ་ཏུར་ན་བེ་དེ་ཡེ་ཐ་གེ་བེང་སེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་རིག་མ་ཨེ་ཀིག་དུ་དུག་མ་ཐིས་སུ་བེང་སེ་ཡེ་ཐ་གེ་ཀོ་ཤིས་ཐུག་ཞལ། བུས་གུ་ཏོ་མ་སེ་རེ་བ་ཧང་གི་ཚི་མུ་གང་མ་སེ་ཐ་བང་ར་ཟི་དུ་ཙོགས་ཐ་ཧམ་མུས་པོ་རྩ་ཅན་པོ་ཧ་རི་ཏོ་གོ་ཏུར་ན་བེ་དེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཐིས་སུ་གེ་ཡ་ཏོམ་ཙོགས་པོ་ གང་མ་དེ་ཧེག་པོ་ཐི་ཧྲུ་ནི་སོ་གི་མི་ཐོ་ཕྱོགས་སོ་ནོ་མ་སེ་སྨོན་ལམ་གི་ད་བེ་ཆུང་སུ་ཏོ་གང་མ་དེ་ཨུང་ཨེ་ཚིར་འཇུ་ལེ།